მასაჩუსეტსიშ შტატის იბრდი, ნიუ-ბედფორდიშ ხოლოს. ჩქიმ მშობლეფი აზორიშ კუნძულეფშე დო შოტლანდიაშე რენა. ახალგაზრდა რექინ თიმ დროს გვალო ეფ ხოლო ვარე, შხვეფს ვაგუდენ. მუჟამს უჯის ვერჩქილექინ, თელ სქან ცხოვრება თოლიშ სინთეშა რე გერსხილი. ჯეიმს დაბადებაშე უჯის ვერჩქილე. მანგარო გამჭირდეს, ქუდომგურუაფუდესკო შხვადოშხვა მუდგარენი დო ქუმომხვარებუდესკო, მუჟამს ოსაჭიროდუნ თიმ დროს. მუჟამს 7 წანერო გინირთუნ, ქეშვატყვით, ნამდა თოლიშ სინთექ დაკორდ. პირველო მუჟამს ექიმშა ქიმიპუნითინ, ზუსტ დიაგნოზიქ ვეგიაშქვინეს. ჯეიმზის მანგარო გუჭირდ თოლიშ სინთეშ ოსინჯებელ ცხრილიშ კითხირქ. Being alone. ჯეიმზიქ ხვალახეთ იგინ დუდი, მუშენდა დღას ვალაჸაფინედ ამხანაგეფწკუმა ართო. That he no longer could play with. 8 წანერ ვორდინ თეშ თოლიშ ბადურაქ გეკომცუ დო თოლიშ სინთექ გვალო მემდინ. ირფელიშ იმენდიქ მემდინ. სოდგა ვავორდენ, პირველ რიგის ვოცადუქ თექიანობა ქიდიბგურუე. თე დროს თოლშა გიწიბრინუანქ ირფელს დო თენა მოხვარ თავისუფალო გილულას. მიშა ხალხის თინა უკვენს, ნამდა მა ცხოვრებაშ ხიოლს ვავოდინუანქ. მა ხოლო მოპწონს თიცალ მუდგარენეფიშ კეთება, მუთ შხვეფს. ირფელს ხეშ მეთხუმათ ფჩინებულენქ. მუდგას თოლით ორწყენან, თის მა ხეთ ფჩინებულენქ. ჯეიმს თოლს საერთოთ ვარწყე. ათეშ გურშენ ოცადუ, დიო ირფელი ხელეფით ქიგინას დო უკულ ქუგუჩას გური. But it doesn't change. მარა თენა შუროთ ვაცილ, ნამდა შხვეფცალო ირფელი ქიდიგურუას. ბრაილიშ შრიფტით კითხირიშ დოგურაფა არძაშ უმოს მნიშვნელოვან პერიოდი რდუ ჩქიმ ცხოვრებას. გუმაშინე 1977 წანაშ ივანობა, მუჟამს პერკინსშა გასაუბრებაშა იბდი. მანგარო მნერვიანენდი, მუშენდა ვამჩქუდ, მუ მუჭო იჸუაფუდ. ჯეიმზკუმა ართო 12 წანას მოფშენდი. თოლს ვარწყე დო უჯის ვერჩქილენ ფერ კოჩი, სოიშა სი ვედიჭყანქ თიწკმა ურთიერთობას, თეიშა ირფელს მოჩილათირ რე. ქუდმოგურუეს, მუჭო გიმომრინუაფუდუკო ხელეფი თოლეფიშ მანგიორო. ქიდიბგურე ინგლისურ ნინაშა ბრაილიშ შრიფტით კითხირ დო ამერიკულ ჟესტეფიშ ნინა. თეშ ჭყოლოფუათ შემლებუდ შხვეფწკმა ურთიერთობა. ირიათო მოინტერესუდ სამყაროშ, მურიცხეფიშ, პლანეტეფიშ დო თიშ თანამგზავრეფიშ დოგურაფა. ვამოსვანჯუან თიცალ კითხვეფი, მუნერით რე მიქ გაჭყ კოჩი, ოკეანეეფი, ჯალეფი, დიხა დო შხვა ირფელი. ვოცადუქ ირფელი, მუთ ჩქიმ გოხოლუას რე, ქიბგინე ხეშ მეთხუმათ, შურიშ თხუაფათ დო გემოთ. მართალ რე, ბჟას ვავორწყექ, მარა გინაფლენქ, მუჭო მიტიბუან სახეს ბჟაშ სხივეფი. 10 წანერ ვორდინ თეშ ქუმამღეს ბიბლია ბრაილიშ შრიფტით. ღორონთიშ სიტყვა იმენდის მარზენს დო ბრელ მუთუნს მოგურუანს. შხვადოშხვა ფორმაშ ნივთეფს ფშაყარანქ. ჩქიმო თენა თიცალ სიამოვნება რე, მუჭოთ თქვანო ნახანტეფიშ გოჯინა. მარაშე ჟირშა ჯეიმს ჩქიმწკუმა შეფმზარეულო მუშენს. თის ღორონთიშ მანგარ რწმენა უღ დო მა ფიფქრენქ, თენა ოხვარ გეგნოლახას მუშ პრობლემეფი. სამეფო დარბაზშა გილულა მოხვარ, ჯგირ ხასიათის ვორდე. თაქ იეჰოვაშ მოწმეეფი ღორონთის ცენა თაყვანს. პუნს მეგობრეფი, ნამუთ ოჯახიშ წევრეფცალ რენა ჩქიმო. მა ლიტერატურაშ განაწილება მოვალ. და დო ჯიმალეფს ჟურნალეფს დო DVD ფორმატით გიშაშკუმალირ პუბლიკაციეფს ვარზენქ. ხალხის ხეშ მეთხუმათ ხოლო ფჩინებულენქ. კონგრესეფი წანაშ მნიშვნელოვან მოვლენა რე. თე დროს ჩქიმცალ და დო ჯიმალეფწკუმა ვოხექ. ჩქი თაქ ბიბლიაშე რჩევეფს დო ბრაილიშ შრიფტით გიშაშკუმალირ პუბლიკაციეფს ბღებულენთ. ვაუღ მნიშვნელობა, თოლს ორწყექ დო ვარ, ვარდა უჯის ირჩქილექ დო ვარ. მთავარ რე შეილებდას მსჯელობა დო თოლშა გიწორინაფა. ირიათო თეს იბჩიებუდი, ღორონთის ქოუთქუალუდუკო, ა სუმ ბაღანა დო გეგშაგორ, ნამ გოკო. ართი ფეხბურთელი იჸუაფ, მაჟია მსახიობი, მასმა თოლს ვარწყედას იი დო უჯის ვერჩქილედას იი. მუშო ოკო რაგადი, ჯეიმზის დღას ვეგშაბგორუნდი, მარა მივოდინუანდ შანსის, მთელ მსოფლიოს არძაშ უჯგუშ ბოშ პუნდუკონ. მა გეფჩინებაფე ჩქინ გუმაჭყაფალი დო თიწკუმა ჯგირ ურთიერთობა მიღუ. თექ ჩქიმ ცხოვრება აზრიანო გინაშქუ. გინაფლენქ, ნამდა თიშე უმოს მეტიქ მაშუ, ვინემ ვოდინე.